Aia. Ej kab ṃōj an third video juon. Ilo part ruo. Ekwe, part juon. Unin aō lukkuun kōṇaan ba, this is part 2 again, bwe eṃōj an third video juon. Unin aō lukkuun kōṇaan ba, elukkuun aorōk, elukkuun aorōk bwe koṃin etal im check. So, my ex, ear bōkḷọk ña ñan emergency. Ear bōkḷọk ña ñan emergency, innām eṃōj retal im check ña. While we were there, ña im aolepen ajri raṇ, oh, ej jañin to ajri raṇ eo. Etal im bōk, we were waiting for the test result. Kōrā eo, taktō eo ilo emergency eo eitok. Kalimjek ña. Kalimjek straight to my eyes. Lydia, are you okay? Ij ba, no. Kwōnañin bar etal im taktō im kar check e kar cancer eo aṃ? Ij ba, no. Ekwe, ear itok result eo aṃ, I'm pretty sure your cancer is back. It's back, im ejjab, it's not a good news. Kwōjeḷā, everything fall apart. Like my dreams. Aolepen men ko im iar plan reban tōprak kiiō. My family, ekwe, jektok kiiō, ajri raṇ eo im ba, what the hell? Wōn ej pād raṇ eo? Wōn ej aikuj in taktō, ej aikuj in taktō. Ak taktō eo ej ba, kwōj aikuj, we're gonna do a biopsy. Bwe ilo bōtōktōkiṃ, it's not good. Result eo aṃ ear itok, Lydia, I think you have stage 4. But kōmij jab lukkuun jeḷā, kōmij jab lukkuun jeḷā, we have to wait for the biopsy. Kwōj aikuj in biopsy. So, raan eo juon, iar pād, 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 rekajju biopsy ña. Biopsy ña, relo juon lump eṃōj an deḷọñtok ilo lymph node eo. Etal im lale. Yeah. It's cancer. Innām iar etal im rekajju kappok taktō. Raar jitōñḷọk ña bwe ña in etal ñan Lima, ñan jikin cancer ilo Lima, Ohio. Never in my life, never, never jañin kar lo juon taktō elukkuun mean ak taktō eo. Ear itok im taktō. You know what's funny? Āliktata an jeḷā ke ña ri-Philippines im Ṃajeḷ. Elukkuun oktak vibe. Ak e too late, ij ba, aolepen naan eo kwaar ba ṃokta jān aṃ kar kajjitōk ippa im ba ña ri-ia. Kwōjeḷā ta ear ba? Ej ba, oh, we're gonna do chemotherapy, blah, blah, blah. You're gonna lose all your hair. Ij ba, I've been there. You know, you're gonna do blah, blah, do this, but, oh, we're gonna shrink your tumor. Innām ij ba ṃōk, ak etan, innām ñe eṃōj aṃ shrink, when will be my surgery? Taktō eo ej ba ñan ña, ejjeḷọk surgery. Ij ba, ha? Ejjeḷọk, bwe jen eo juon ñe ejjeḷọk surgery ba. Oh, ejjeḷọk surgery. No. You're stage 4 cancer. You, kwōpād ilo final stage. Stage 4. Ejjeḷọk. Kwōnaaj kōttar. You're not gonna live long. How many kids you have? That freaking broke my heart. Kwōjeḷā, ij jab jañ. Kwōjeḷā, kain ṇe ij lukkuun kallimjek mejān. Ij ba, ṃool ke ej kōnnaan tōre? Ṃool ke taktō ej kōnnaan tōre ñan ña ke? Kajju kallimjek mejān, ej ba, how many kids? Ij ba, five. Ej ba, eḷaññe kain will, or did you write your will yet? 'Cause you're stage 4. Stage 4, there's only 10 percent rej mour ilo stage 4. Kwōjeḷā, ej ṃōj wōt an kōnnaan, im etal im kōṃṃani pepa ko, itok im jijet innām bar kallimjek ña. Kajjitōk, where you from? Ij ba, oh, ña jān Marshall Island im Philippines. Oh, what? Ej ba, you're from there? Ij ba, iññā. Ej ba, totally eoktak vibe eo an. Eḷap etan ba, im ñan ba, ḷe men ko im ij lukkuun, ij likūt ippa, ña ij likūt ippa. Ña wōnṇa kōṇaan jañ im ḷak im ba ṃool, elōñ taktō rej kōnnaan tōre. Wōnṇa lukkuun ba, elōñ taktō rej lukkuun heartless, rej jab kea, rej jab kea. Ñe rej kea kwe, rej kea kwe raṇe kwaḷọk, rej ban. Guys, wōnṇa lukkuun mijak jet iaan taktō. Kwōjeḷā ñe ilo juon taktō ij jab feel comfortable ippān, ña ij, you're done, you're done. Eṃōj, ña ij bar kab juon taktō. So, ekōṃṃan ij pepa ko, okay, o, ña lukkuun kōjro in lo kwe, blah, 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 ña lukkuun, I can't wait to work with you, ñan jipañ kwe, bwe too late, eṃōj an ba ippa naan ko im iar jab roñ me lukkuun hurt my feelings. Kōnke bōlen ijaje, edike bōlen ri-Jekaḷọkeen, bwe he thought ña ri-jekā ke. So, irọọl ñan wa eo im ikọọḷe my ex. Ta eo ij ba. Ikọọḷe, laṃōj im jañ kake kiiō aolep kain. Ña ij bar rọọltok, ña ij bar rọọltok ñan jeḷā, blah, blah, blah. So, my ex, I call my family doctor. Innām eṃōj my family doctor, ña lukkuun iọkwe jān, ear pād ippa jān jinoin aō kar ṃakūttok ñan Ohio in. So, ear refer ña ñan Columbus, Ohio. James, James ej ṃōttan cancer clinic kaṇ me nōṃba juon ilo aolepān laḷ in. So, ear refer ña ñan James. Innām, kwōjeḷā, kain ña ij ba ñan koṃ in, ñe kwōj get diagnose eok, innām ba, you're stage 4, you're stage 2, jab inepata, jab inepata, stress, stress im būroṃōj, inepata enaaj kōṃṃan men in an ettōr cancer ṇe aṃ. Ettōr cell in cancer. So no, jab inepata. Jab inepata. Focus kōn mour ṇe aṃ. Focus, kwōtōn inepata im ba jab bwe elōñ nejū ajri. Ña ij jab kōṇaan etal jān ajri raṇ nejū. Ña ikōṇaan lo an ajri raṇ nejū ṃare. Okay? So, kakajoor ḷōmṇak ṇe aṃ. Ej aikuj kajoor ḷōmṇak ṇe aṃ. Itaḷ ñan Columbus kiiō. Itaḷ ñan Columbus. Taktō eo aō ñan kiiō, elukkuun jouj. Elukkuun, āinwōt elukkuun eṃōj aō, kōmro ej tok ṃōk, okay. Ña itōn ij, ña ij lale, ña lukkuun kōjparok kwe, ña lukkuun kaṃṃoolol, lukkuun eṃṃan an kōnnaan jān taktō eo jinoin. Elukkuun, okay, jet armej, jet armej ke, etan, rej jab kūjoñ, kōn kwōj pād ilo stage 4. Kwōkōṇaan ke jeḷā, jet armej ke rej jab kōṇaan jeḷā, ij ba, what? Ij ba, ta ṇe kwōj tōn ba, ej ba, jet armej ke rej jab kōṇaan jeḷā etan, iiō in mour kaṇ aer. Ej ba, im, ña ij jab kōṇaan ba ñan kwe ñe kwōj jab kōṇaan roñ. Jet armej rekōṇaan roñ, jet armej rej jab kōṇaan roñ. Ij ba 3, erro ṇe, ej ba, ij ba 3 years. Ej ba, ewi wāween aṃ jeḷā, ij ba, yeah, I did my research. Guys, eṃōj aō did my research. Ālikin aō roñ ke ña stage 4, iar, ta kaṇ me ña naaj go through. So, jet iaan men kaṇ, jab tōre ilo Google. Jab kōttar wōt taktō eo aṃ im enaaj ba. Iar kain ṇe, ak ij ba, fuck it. The hell? Ri-up, ri-up. Innām keememej. It's all in your head. Kakajoor e, kakajoor e. Kakajoor ḷōmṇak, ḷōmṇak positive. Jab inepata kōn aolep kain. Okay? Jab inepata kōn aolep kain bwe kwōjeḷā ke ejjab eṃṃan. Toṇotaṃ inepata, depressed, im ba, ikwe ña, ikwe ña, inaaj lukkuun bar, no, no. Do it. Kōṃṃane ñan ajri raṇ nejiṃ. Kōṃṃane ñan jinōṃ im jeṃaṃ. Kōṃṃane ñan ḷaptata ajri raṇ nejiṃ. Kwōkōṇaan ke lo aer walk the aisle ñe reṃare. Ña, ña ikōṇaan. Eñin ña ij kate joñan wōt aō maroñ. Everything that's gonna come my way that will, like, burden me or make me sad in any way, guys, ej aikuj move out the way. Aolep inepata im aolep, aolep men ko rej karreki ña. Ak elōñ tōring ijin ña ij pād ie, rej aikuj move out the way. Armej negative, move out the way. Okay? Kain ṇe, kain ṇe aṃ. Kajjioñ, kajjioñ. Okay, enaaj kiiō part 2. Kōttar part 2. Lo eok ilo part 2.